Ala la hinɛ, Musa ko fo ye ni kuntoko la. An bara kuntoko kula lu sɔrɔ soma lɔ fana. Soma sinima tourné la. Manamana mɔ k'i n'i si, i le n'i si manamana kan fɔ la. Dɔrɔ i bɔla k'i si ko 72 heures. A i bara bɔ o yɔrɔ fana kɔ, i bara na sinima kula kɔ. Mamadi Dunbuya maya juulu, a kɛ ni tan, a bɔ ni tan, a fɔ Laginɛ juulu. Comme ça Ala yɛrɛ di duwawu mina joona. A fɔ Laginɛ juulu baarakɛla min ye, saraka ye mina wulu ma. Mais manamanamɔgɔ k'i sigi ko Mamadi Dunbuya maya, a fɔ ko Laginɛ juulu, Ala ma u lakorina. Laginɛ juulu, Ala ma u lakorina. I ye duwawu suya o de kɛla. Mais ba, c'est-à-dire kɔkɔ manamanamɔgɔ, i ye n'i sigi ko Mamadi Dunbuya juulu, maya juulu, manamanamɔgɔ. A ye mamiri ko le rɔ. A bara sɛɛli. Ba, Musa kafiri o bara mamiri siyaman sɔrɔ. O bɛɛ kereya o kereya la. Jiba Kuyate, ali bara o di o ma. Ali bara dɔ di o ma. Ko fo Imam Kalo, Imam Kabako, Imam Kalabante, o fana, o bara mamiri sɔrɔ. Donc ale ma fen sɔrɔ. Fo ale le ye bɔ butu k'i n'i si bataraya kan fɔ la mɔlu ɲakɔrɔ. Ja, c'est la même personne qui était sortie la dernière fois avec les habits de Simbo là. Donc ça n'a pas marché. A ma bɛn fefew. Maintenant, dans tout ça là, a ka ba kelen de sɔnkɔ sɔrɔ. Il a eu prix de chèvre. Ja sini, troya kɔnkɔ wɔta ma ko sala, vitamine t'a fari rɔ. Ko non, ko k'ale ye ba kelen da ma tu. N ka lɔn i ka baa o domini. Bon, merci à tout le monde. C'était une manière de dire à ces vauriens-là ko bi m'alu bila kuma kere min fɔ la. Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala, jɔni, ko bara jɔni masɔrɔ la. Ahan. Ne o le fɔla alu ɲɛna wa? Ne, accident, mɔɔ wolonwula, mɔɔ min tɛrɛ n na droite, min tɛrɛ n gauche la, ka bɛɛ sa. N cousin yɛrɛ kani ka sa accident o rɔ. Allah subhanahu wa taala, o le jɔni nakana na. Accident, mamiri kɔnɔ mɔɔ wolonwula ka bɛɛ sa. N ko mɔɔ min tɛrɛ à ma droite, à ma gauche, ka bɛɛ sa. Ko ma kɛ ne la. O ye Ala le ye. N ka lɔn o tun bara kɛ la, n'o tun ka kɛ alu tere waati min na, alu y'a fɔ k'alu le ka accident o kɛ. Damaro tun tɛ réseau ko kuma la o waati la. Damaro lɔn tun tɛ mɔɔ si boro o waati. Damaro ka accident dolu kɛ yan, Amérique yan. A yɛrɛ tun tɛ kuma la réseau kɔ kan o waati. I bara mamiri yela ka Damaro ye. E d'a fɔ di? Allah subhanahu wa taala, o le jɔni nakana la. Ala le jɔni nakana la. Alu tɛ o kɛla de. Ahan, attendez. Ali bar'a ye, n na mamiri dɔ le traité. Mamiri min ka accident kɛ, hali mɛnɛmɛnɛ gboro a ma bɔ n ma, c'est ma voiture ça. Ali bar'a ye, a airbag ka bɛɛ bɔ a kɔnɔ. Ali bar'a ye, min, hali mɛnɛmɛnɛ gboro a ma bɔ ne ma. N na mamiri fan dɔ le ten fana. Ahan. Ali bar'a ye, n na mamiri le ten. Hali mɛnɛmɛnɛ gboro o ma bɔ ne ma. N'alu manamanamɔɔlu k'i sigi ko alu seni ko la, bataramɔɔlu, k'alu sigi ko a seni t'a bɔ n ta. Donc merci à tout le monde. Le combat continue. Voilà, c'était une manière de montrer à ces païens-là, minnu lan tɛ Ala ko la, hein, minnu lan tɛ Ala ko la, k'i ba baara kɛ ko ma, jafoolu ka kɛ kɔkɔya ye mɔɔlu kɔ, tɔgɔ ɲini mɔɔlu kɔ, ko ali ye dolu kɛrɛ. Manamanamɔɔlu, se ye Ala le ɲɛ de. Alu manamanamɔɔlu, se fosi t'alu ɲɛ. Hali basɔnkɔ, o yɛrɛ t'alu kun. F'alu ye kɔkɔya le kɛ mɔɔlu la, ka basɔnkɔ ta k'o d'alu ma, jafoolu. N bara o le fɔ, n ko sinbo, o t'a yɛrɛ yila la. Sinbo bɛrɛ, sinbolu, olu t'alu yɛrɛ yila la. Ba, olu donni yɛrɛ. Ba, olu ye ko min ma, ali y'o kɛla donni rɔ. E le manamanamɔgɔ bɔla yan ka kuma jɔ fɔ yan waati rɔ. Ba, tere fila min na fana, n ko alɔ i tɛ sɔla tere fila min na sa, ali di sɔn ɲa min kan. K'i ye bɔ, k'i ye i la manamana kan dolu fɔ fana kɔ. I si ni ye, i t'i la situation mafɛnɛ. I t'i yɛrɛ mafɛnɛ. Manamana mɔɔ n'a yɛrɛ. Donc, bonne soirée à tout le monde. Voilà, comme je vous ai toujours dit, le combat que nous menons, voilà, toutes ces personnes-là, ils font beaucoup de choses contre nous en cachette. Et alu le bara lamaloya te. Ba al bara kɛ don nɔ, a te bɛnna. F'ali ye bɔ le butu, k'alu yɛrɛ layaraki, ka yila Laginɛkalu la, alu su yila mɔlu la. Al bara kɛ don nɔ, a te bɛnna. Al bara ko su bɛɛ dɔ kɛ, a te bɛnna. F'ali ye bɔ le k'alu yɛrɛ lamaloya duɲɛ ɲakɔrɔ, duɲɛ ba k'a lɔn kɔ, k'a lɔn ko mɔɔ kuntan n'ali di, ko manamana mɔɔ l'ali di, ko sotana mɔɔ l'ali di. Ba, ni se tara alu ɲɛ, alu yɛrɛ tun tɛna na kuma la o. Alu tara alu makunna le. Mais comme vous, vous pensez que, voilà, Ala tɔɔ ye toronkɛ fɛn de ye. Ala tɔɔ ye tala ka ɲuman le kɛ. Ala tɔɔ ye tala ka ko ɲuman le fɔ. Mais ka n'i si bataraya kan fɔ la mɔlu ɲakɔrɔ, manamana mɔlu. Bonne soirée à tout le monde. Bon, on se reprend le soir encore. Mais le soir là, he, n ko mɔlu di kɔnɔrɔfiri. E, n di Dunbuya ko bi. N di Dunbuya ko safinɛ fina bi. N di Dunbuya, a bandit tɔ we. N di Dunbuya la bandit tɔ labɔ fana. N tun bara ɲina tɔ o kɔ. Mais i merci beaucoup. C'est-à-dire, i bara énergie gbɛrɛ le di n ma bi fana kɔ. C'est-à-dire, n di Dunbuya lako bi. N di Dunbuya lako. A bandit tɔ we, n t'a fɔla butu Dunbuya de. N ko t'a fɔla le, n ko le bandit. N dereni Dunbuya tɔ fɔla le. N ko le bandit. N kɛtɔ tɔ le lala la bi. À cause de toi. Fo i wulila jolu sɔ le fana kɔ de. I wulila jolu ye. A ko a ma bɛn de. I dila jo wore k'a fɔ ko, ko a tɔ yɛrɛ bara juguya lɛri min na yɛrɛ, ko Damaro bara juguya lɛri min na, tere fila min na, ko n'an yɛrɛ tun k'a lɔn k'an tun tɛ joko kuma min fɔ la lɛri, an tun tɛna saraka ko min bɔ la. N ko n di Dunbuya lako bi. C'est-à-dire, k'a lako ka k'i tɔ la la fana bi fana. Je ne connais pas le nom du gars là. N m'a tɔɔ lɔn quoi. N bara kɛ la Dunbuya lako la bi, n d'i tɔɔ la kɔ kan. N ko Dunbuya, n ko n d'i lako bi, c'est-à-dire manamana mɔɔ min kosɔn bi. N m'a lɔn ko a tɔɔ di ko Sinbo juma. N d'a tɔɔ la ko, c'est-à-dire n di Dunbuya ko kaba fana kɔ k'i tɔɔ ta k'a la kɔ kan. Aa, n ko Dunbuya. C'est-à-dire, n tun bara ɲina i tɔɔ o la, mais manamana mɔɔ tɔ dɔ min bɔ n ten. Awa, n d'a lako k'i tɔɔ ta k'a la kɔ kan fana. Bataramɔ. Voilà, ça c'est ce soir-là même là. Je vais tellement laver Doumbouya à cause de ce vaurien-là. Comme ça, il va comprendre que non, lui, il ne vaut absolument rien. E k'i di si la bataraya kan fɔ la, k'i di saraka bɔ jɛnɛ kama. Manamana mɔ, kɔnkɔ y'a la, sobolɔ y'a la, sobodomlɔ bara kɛ la min na, hali